Dua, mana dua? Ya. Itu mami ya? Berarti ya, berarti ya. Bergesaji ya. Tegi gigili. Semoga surga ki. Susana antu pakkasiana. Mattu injo punna niboboi HP-a kulle lompo. Bobo, bobo, kataumi. Marabak kamu. Sehingga anre tinro na gumbaung na langsung tu lompo. Ah, untung kapang natawara kalakku nampa lompo pi iya na tolo-tolo anjo supaya na anak anjo. Nampa tena na cu'cu. Nampa ngaseng mo tasikayu-kayunnu. Allah Akbar. Ah. Gerok. Ayo rong mai gerok. Oh, deh, sono meru ah. Oke. Boleh, boleh, siap. Kerjaan deh. Siap. Tette annang meri arui. Sallo tinro. Ini dikabangi mesti. Sangat nak. Yang salamatin. Memang mai kana. Hampir sebagai. Apa yang lo apa ya? Wes, kan lakoi. Wes, apa jenis ya? Woi, kanu tuh jempa deh. Neko na bale-bale. Udah, deh, deh, deh. Baji' disare ngaseng doi' anjo, tasikayu-kayunna anjo. Anak-anak anjo, manna tarro' sabbuna ja. Bangung rana deh, bissa-bissa. Wih, lompo masih mau kenal. Iya, Kak. Di tali punggung saya. Masih, Kak. Sok, salah tuh niwe're. Halo. Kemana kan sakit? Rene baru ka siparua jenne pung. Kalau mau kira nih, Kak? Ikut aja, nah. Punna nia' kaluru', ngerang peng kaluru'. Iya. Oke, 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 oke. Tanya kena. Oke, mi. Apaji nakana? Sama aja, mi. Telepon sumpahnya nih. Nah, itu. Bola sana. Apa dah kan? Suruh main jumping ke Roro Tonji. Main jumping. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kan kopi. Ngapa naki ngerang kopi? Kasih enggak niat. Kopi kasih main niat. Ya. Mana kini? Nangerang mo parikan tu mai. Tapi kan kau parikan, kau parikan, kau parikan kulit on. Aku ditongin juga aku dari parikan. Eh, lu. Naya beri. Ih, dua apa nih? Kalau tuh mau beli nak. Berarti udah. Kembali. Wah, minta teh. Masih. Bar kopi lu. Woi, apa ini aku, woi? Oi, apa ini teh? Woi, woi. Jatuh, apa, apa? Hai, apa jenis ya? Dia gue bawa, apa? Itu betul. Maksudnya apa? Terkadang saya heran. Apa ini? Ih, jadi gue. Ya, beres ini. Akhirnya kenapa, kenapa? Lama kali ya, Bek, udah, Bek. Nah, apa di sini ya? Ini, kamu tuh, ini. Kamu tuh, ini ya. Terkadang saya heran. Wih, yang bau mulai tau. Iya, iya. Kenapa? Ah, toro, anu, ya. Lalu kupikir, ih, HP. Hah? Iya, iya. Malis bagus, nah. Tadi kamu balik? Iya, kan kita balik. Ih. Apa, mi? Bukan, ah. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kan ada lulu, nah, ini. Ini kan. Ini sih, Pak. Nah, apa ada lulu? Apa yang nyebutin, nah? Apa lu, anak? Teh, teh, teh. Anu, teh. Sumpah, ayo. Ah, sumpah, ayo, teh, nah. Iya. Kulang nyari lagi, kulang nyari. Tena. Teh, teh. Iya, teh. Ah, apa ada teh? Lo. Undang mah. Eh, dan dari mana kau? Oh, iya. Oh, iya. Lagi, lagi, lagi. Tayo na motor na. Pai, pai. Eh, pai. Tari bedang. Tari. Anu motor, mak. Motor tuh. Oke, mau mah. Motor mak. Tekam. Nanti bangun. Tekam. Abang ini. Pai, pai. Motor di. Abang ini. Iya, pai. Abang ini. Iya, iya. Kucolok ke di balik di. Bang, bang, bang. Oh, mali. Bang, sana. Bang, bang, bang. Dia mawar. Itu. Ini nampak nanti gua sampai beruang. Beruang tahu, nah. Iya. Coba, boleh, oh. Waalaikumsalam. Lalama. Ayo rong, nanti mulai. Ayo rong, tai. Belum, Bang. Sallo, kau sallo tu, udah memang. Tentang. Tena ka bandata. Kukira hotspot ja. Tentang. Tentang. Baru datang semua juga kapan datang. Iya, tena kulle abang. Tena kulle no. Punna kamunya bai mae rong mali data. Iya, di. Nampa mae kau, di. Nampa mabar. Oke. Mae tau ji nyawa. Bah. Ya, lapa'na untu' nape gunai. Sikau. Bagus. Peduli. Nampa mabar. Iya. Dia tambe tahu nih, kalau. Lebih banyak culu, Kak. Iya. Kutanya kau, nah. Oke. Dari Roma, Mayan. Assalamualaikum. Amiro, anak mudaya. Iya, namanya. Apa ya? Undang mulai, pokoknya. Mulai. Ah, iya. Bagaimana kan, Neng? Menjadi sang. Kau di, kau di. Ya, era-era lu gaga. Oh iya, jom lagi. Yuk. Iya, oke, oke. Ini umpama kita tuh. Rawa ma. Iya, di. Rawa ri tampara. Tamparana atau pejawa? Ih, sampai lama teman jauh. Ro, limba ro, mersaru. Oh, ini yang ngundang ke rumah orang, Kak? Jangan pernah kita ada tak? Lagi, boy. Cek. Antu ri bawah anu danga. Di, di, di. Bawah ro. Skopal, skopal. Aduh, di. Oh, balik. Iya. Time, Pak. Jadi, iya, balik dong apa, di? Iya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, sebenarnya. Apa lah, Bang, ya, kita lah. Nah, tena ngaseng ni battu ro. Maaf, Pak. Eh, deh. Parangka. Parangka.